Can bak mal, ɣä? Gua̱a̱r ni mɛ, dol mi di̱t mɛ go̱r ɣöö cär kɔn diaal go̱r kɛ. Ɣöö ɛn täämɛ la kuäär la ca kuany kɛ ti waŋ kɔn diaal thi̱n kɔn Nuääri guäth kɔn na ŋuan diaal. La ciec kɔr liŋ. Kä kɔr ɛ yɔk ɛ wäär. La wee ruac ni yɛn kuäär mɛ can nhɔk. Mɛn da̱a̱n nuŋ ca nhök riet. Mɛ dee la̱r i̱, tëë ram kɛn ca nhök riet. Ɛ ji̱n ɣöö kua̱r kɔn kɛn diaal ti kɔn ɛ ka̱p piny kɛn ni riɛm a car bä piny kɛn diaal bä kɛ ben piny ɛ wal. Kua̱r bä. So, ɛ tɛ̈r kuäär nhiam, kuäär mi duŋ gɔaa lo̱ŋ kɔn diaal banɛ jɛ nhɔk kɔn diaal. Tëë ram bi lo̱k. Kuäär mɔ jɛn ɛ kuäär mi kɔ̱ny lɔc. Mi cä ran kok bä kɛ carɛ. Kä mɛn cɛ lar bä la lar mi cɛ car. Kɛ kɔr ni̱n diaal, la nhɔk kɛ ni diaal. Kuäär mɔ, ciötdɛ bi kɔn liŋ kɛ yɔ go̱o̱r ɣöö bi kɔn pa̱t tetdɛ lo̱ŋ. Kuäär mɔ, ɛ ɣän. Yes! Kuäär rɔɔdɛ. Kuäär mi duŋ gɔaa lo̱ŋ, tëëkɛ buɔth, kuäär in di̱i̱t, ɛn cia liŋ ni mi naan, cikɛ mɛn cä lar. Kuäär mɔ, jɛn ɛ ram min ca jak ɣöö, ɛ kuäär kuan kɛ li̱w, ti kɔn ɛ la kä kut competition. Kuäär mɔ cäŋ waŋ bil, cä ca go̱rɛ, bɛ ria̱r, kiɛ cä ca kɔlɛ. Kä ji̱ gɔl bä, ɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ jek, ɛ la ci wecdɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn jek ɛ li̱w. Kuäär mɔ, dämanan ku laŋ kä tɔ̱. Yes! Kuäär rɔɔdɛ. Liɛŋɛ jɛ, kuäär rɔɔdɛ. Kuäär mi gɔaa lo̱ŋ bä nɔ. Ram mi ca la̱th kä ti gan kɔn diaal, gat kɔn diaal. Bä kɛ tit kɛ wɛɛr in cäŋ dɛr cäŋ yop gat kä ti bi tuööc. Kuäär mɔ, dämanan kɛ luɔm aŋuɛl. Yes, kuäär. Ram rɛwdɛ, ti kɔn lɛ la ciek, baŋ a tɔ̱ bi kɔn ka̱mɛn. A jɛn ciek kuur, mɛ leny wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w, ba ca wä la dhi̱i̱ kɔam mɛ kop ɛ Nuääri, ba mɛn Nuääri bɛ kulɛ rial akä. Ciek mɔ, a nyi ma naan nya thal bum. No, no, no. Ram mi ci kɔn la, kɛ gan sɔk bɛ mi ci car kɔn rɛt, kɛ wɛr kɛ cäŋ dɛ. Car wa bi cuŋ yɛn a thiw. Ɛ cäŋ jiɛn ni kä ben tiɛw ben ni kä ji̱ keny. Wa cäŋ a gɔ̱ŋ tɔk thilɛ kuäär mɔ dämanan wiee car. So kuäär tɔ mi tëë ram tëë diw thi̱n. Bɛ la guɔ̱r muk te bi yɔk. Ɛ nyɔk kuäär ni mɛ bän. Can go̱r tëë gat mi bi gɔk nɔnɔ. Pek ram bi gɔk lac ni. Ram bi gɔk ɔ, cɛ ni ŋut ɔn kuay dap wal ni cɛ kuɔr cɛ gɔk. Bi ne lac. Mar ma ya ka tu dal ma. Ni ma kuɔr ka tu dal ma. Ma ta ram si kuany. So, ɛn a jɛn ɛn kuɔr nyɛm, pek ram bi lok ɔ. Yɛn, ɛn a kuɔr mɛ, ni ŋiɛnɛ. Kuäär mɛ do̱ŋ dhɔaar maarä. Ci do̱ŋ dhɔaar an. A jɛ no̱o̱ŋ tɛmɛ. A jɛ no̱o̱ŋ tɛmɛ. Ma ca liŋ ma, wa ci wi̱n na lɛ bak mu. Ne dial a kɛ wä yɔ ram ki̱n ba dɛ. Dɛ buk ben, bi ram dɛ ki̱n diɛ, ko ba dɛ ko wä tɛmɛ. Wa kan da ki̱n di. Ni wä la di ki̱n di ni wä. Wa ci wi̱n na. Ka jɛ wi̱n na lɛ bak mu.